Ассаламу Ӏалайкум. Ӏалайкум салам. Массо а марша догӀийла. Тхо кӀезиг ду вай тахана. Алсам хиллехь бакъахьа дара. Кхузахь долу хьал муха ду шуна аьлча, хӀокху Страсбургехь, къаьсттина хӀокху Страсбургехь долу хьал, лоьрана тӀе вахана вара со. Оцу лоьро боху соьга, ма доккха хӀума ду шу валлалц хуьлуш болу кегий нах. Дан хӀума дац шу царна, боху, сацо йиш яц уьш, боху. Хьиджабаш юьйхина зударий бу, боху, шайна тӀеоьхуш, наркоманаш ду шаьш, малханаш ло шайна бохуш, хӀора баттахь ду. ХӀора баттахь дӀалуш малханаш ю, схьаоьцуш малханаш ю. И нах Ӏедало учёте, и нах Ӏедало учёте хӀиттош бу. Вайна моьтту, хӀокхарна хӀумма а ца хаьа, хӀорш хӀумма а гуш бац. Таппа аьлла хӀорш Ӏад а Ӏа, хӀокхара досье хьалаюзу. И досье хьала ма юьзнехь, хӀара семья ду хьуна, да-нана а наркоман ду алий, оцу доьзалера бер хьадоккху. ТӀаккха вай маьхьарш хьоькху Ӏалелай, вайгара бераш ду схьадохуш алий. Вай диканиш ду, ша верг вон ву, вай бераш схьадохуш ду алий. ТӀаккха оцу бухе гӀерташ цхьа а ца волу, амма бух цигахь карабо дукха хьолехь, ду хьуна, хьо дӀахьаьжча. Оцу лоьро боху соьга, оцу Оствальдехь ву иза, ду хьуна. Дукха нохчийн кегий нах бу цунна тӀеоьхуш, ду хьуна, и малханаш йоьхуш. И малханаш цаьргара схьа а оьций, цхьаболчара кхузахь дӀаюхку. Вукхара малханаш Германе дӀа а хьой дӀаюхку. Зударий бу шуна и хӀума лелош, кегий нах бу шуна и хӀума лелош. Зударий, ду хьуна, шайн майрош санна бу шуна и хӀума лелош. 80 лет долуш волчу шен ден Виталь карта а дахьаш веанера шена тӀе, боху, цхьа жима стаг. Эхь дац иза, эхь дац иза? Оцу наха тахана, цхьана наха, ду хьуна, шайн синош ца кхоош, шайн дегӀмаш ца кхоош. ХӀокху вай къоман айдина долу сий оцу наха дожош ду. ТӀаккха оцу нехан массо а дӀаваха-ваханчу кварталехь, дӀо Келе дӀавоьдучохь ю вай цхьа квартал. Цигахь бу шуна вай кегий нах цхьаберш. Цига тӀе а дахана, оха къамелаш дина шуна цаьрца. ХӀоккхуза са а йолчохь гуллуш бу шуна цхьаболу кегий нах. Шун бераш ду шуна уьш, неханиш бац шуна, шуниш бу шуна, дӀахаалаш. ТӀаккха ОтпегӀахь гуллуш бу вай кегий нах иштта схьа. Чечен, чечен, чечен бохуш, ду хьуна. Къоман цхьана наха яккхийтина йолчу цӀар тӀехь чекхбовла гӀерта шайн гӀуллакхаш деш, арабевлла лелаш бу шайн зуламаш деш. ТӀаккха и зулам хьовзий хӀоранна а вай чу догӀу. 200 стаг велахь, 300 стаг велахь, кхин вац кхузахь. ХӀокху Страсбургехь масийтта эзар стаг ву. ХӀокху тахана ца богӀуш чохь Ӏийна уьш, ду хьуна. ХӀоранна а чу догӀур долуш ду шуна зулам. Деана а ду шуна. Массо а заман чохь деана шуна. Цхьа а юьстах вуьсур вац шуна. Цундела тахана самадовла, тахана самадовла. ДӀа вайна тӀехь, ду хьуна, предвзятые отношения ю шуна. Беш болх бу шуна. ЦӀера, ду хьуна, гӀазкхийн Ӏедало дуьйна схьа беш болх бу шуна. Кхечу къомах волчу стага, ду хьуна, дина хӀума «ан ом» алий яздо. Цхьана стага цхьа зулам дина хӀоккхахь алий. Амма вайчаьргара даьлла хӀума «ан ом чечен» алий къастадо, бухах сиз хьокху. ТӀаккха и царна, ду хьуна, и церан, и цара шуна ма мотталаш, и просто, ду хьуна, лелош хӀуманаш ду, дац. Цхьана хӀуманца, цхьана Ӏалашонца лелош хӀуманаш ду уьш, вай цӀе бехъеш. Амма вайх болу цхьаболу нах, и церан зулам, и церан Ӏалашо чекхъялийта, царна гӀонна арабевлла бу. Цундела тахана, ду хьуна, шайн чохь волчу доьзалхочо тӀехьа велосипед еанехь, и велосипед мичара еана хьовса. Цуьнан кисанахь ахча шайна хааделлехь, и ахча мичара даьлла хьовса. Цуьнан схьайиллина фирма а яцахь официально, цуьнан, ду хьуна, и балха а вахана балхара схьаоьцуш зарплата а дацахь, шуна дӀахаалаш, кхин бизнесаш яц шуна Европехь. Кхин еш яц шуна, вай цӀахь санна Ӏуьллехь хьа а эцна хӀума хӀоккхахь дӀа а йоьхкий, Мерседес тӀе хаалуш вац шуна кхузахь. Зулам лелош стаг вацахь, наркотик тӀехь стаг вацахь, ду хьуна. ТӀаккха оцу Саламун тӀе, ду хьуна, оцу маьждиге схьадохьу массо а хӀума а. Делахь, хӀоккхахь хӀара ду-кх, хӀоккхахь хӀара ду-кх, хӀун дийр дара те, ма доккха хӀума ду-кх хӀара, алий, хьан тӀе дохьу массо а хӀума а. ТӀаккха ша долу хӀума дӀакхайкхо а ца лаьа. ХӀинца тахана а даже, хӀокху Шамила а, хӀокху Зеламхас, ду хьуна, хӀара хӀума хьаха ца динехь. Делахь, иштта ца хьахор-кх вай иза. Юххул цхьа ваьш вовшахкхетта хьахаде вай иза бохуш. Хьалхе дуьйна и дуьйцуш, ду хьуна, и хьахо ца лууш схьадогӀуш дара, ду хьуна. Амма хӀинца хӀара тӀаьхьа-тӀаьхьа, тӀаьхьа-тӀаьхьа тахана нах бу-кх вай бойуш. Тахана вай нах бу-кх, кегий нах бу-кх вай, деши санна цӀена болу, бойуш. Вай муха байийтур, муха хӀаллакбойтур? Велла ву суна гергахь, ду хьуна, наркотик тӀе хиъна волу жима стаг. Наркотик йохка ваханарг велла ву, царна юкъе дӀахӀотта ваханарг велла ву, ду хьуна. ТӀаккха муха байийтур бу вай, вай кегий нах, вай бац уьш, ду хьуна. Бу, оцу тӀамах, ду хьуна, бовдийна схьабаьхкина бац вай, дикачу балхе кхочур бац те хӀорш алий. Наха, ду хьуна, тахана хьо оцу Эспланаде дӀавахча, университеташ ю цигахь, ду хьуна. Казахстанера, Азербайджанера схьабаьхкина, теттина, ду хьуна, харжаш йина, ду хьуна, деша схьабахкийтина бу нехан доьзалш, ду хьуна, нехан бераш. Вайниш кхузахь Ӏаш бу. Квартирах дала ца деза, дешарах дала ца деза, шадерг долуш ду, амма вайна хӀумма а дан ца лаьа. Эхь дац иза, ду хьуна. Цунна самаяла еза вай. Тахана оцу Келе воьдуш йолчу кварталехь лаьтташ шайн чура стаг велахь, цига воьдуш, цига дӀахӀуттуш велахь, хаалаш цуьнан дика болх хир боций. ОтпегӀахь цхьацца лелаш болчу нахах дӀаветталуш велахь, хаалаш цуьнан дика болх хир боций. Эльзохь, ду хьуна, цхьа тоба, хӀинца яц боху иза, хӀинца хӀун ду ца хаьа суна цигахь дерг. Хаалаш цуьнан дика болх хир боций, ду хьуна. Тахана цхьацца нах бу, мажош вахьа а хецна, Делан цӀе а йоккхуш, ду хьуна, наркотикаш лелош нах бу-кх вайна тахана юкъахь бевлла. ЦӀарца вахьа бийца а бу-кх и нах, ду хьуна. Шаьш Делан цӀе а йоккхуш хабар дийцича, ду хьуна, шаьш шайх Ӏехало а моьтту царна, ду хьуна. Шаьш бохург цхьа дош хета а моьтту царна. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Дала диканиг дойла вай, вай сама ца довлахь. Аса кхузахь берш ца буьйцу шуна. Чохь тахана Ӏийнарш, тахана бийшина Ӏаш берш боху шуна аса. Дерриге вай сама ца довлахь. Тахана, ду хьуна, шун чура, ду хьуна, зудабер оцу наркомане маре додахь, шу чу деана ду-кх и зулам. Цхьа наркомано Ӏеха а дина, шун зудабер, ду хьуна, дӀадигахь, шу чу деана ду-кх и зулам. ТӀаккха ма ду и зулам. ТӀаккха хӀунда ца йо вай цунна ойла, ду хьуна? Жимма гена хӀунда ца хьовсу вай? Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала реза хилва, Бекмама.